Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magi namadodong? Malupui kapang. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, yang menjawab salam saya, saya doakan semoga diberikan keberkahan umurnya, amin. Dipanjangkan umurnya, amin. Ditambahkan rezekinya, amin. Yero kalloloe tannapodo genne'i dui panai'na nabotting to, amin. Ana' darae tannapodo tabbukkai parakkusenna, naengkai pole dutana, naccue topa janda-jandana mellengnge, amin. Yero de'e nabaliwi bere sellekku, saya doakan semoga terkena penyakit corona, amin. Metau-metau paleki corona. Saya je mega de namasker wita. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, alhamdulillahirabbil alamin, wa ahallallahu nikah wa harrama zina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Yang saya muliakan dan saya hormati para pejabat pemerintahan, kepala desa, imam desa yang sempat hadir, yang saya hormati dan saya muliakan para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, Bapak Ibu yang sempat hadir di kesempatan ini, semuanya saya muliakan, semuanya saya hormati. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Maha suci Allah yang telah menciptakan istri-istri untuk kalian para laki-laki, agar kalian merasa tenang, merasa tentram, merasa bahagia menjalani hidup ini. Jadi, tujuan dari pernikahan, Bapak Ibu, adalah bagaimana kita menikmati hidup ini dengan penuh ketenangan, penuh ketenteraman. Jadi, ko engka tau 3 taunni, 4 taunni sialebineng, iye, purana botting nadepa gaga ketenangan napolei, boleh jadi dia dalam menjalani kehidupannya itu salah. Iya, jadi tujuan dari pernikahan adalah bagaimana memberikan ketenangan, kebahagiaan. Pa mega makkokkoe he, malaporo ki pengadilan, naseng de nengka nalekka nyameng. Iye, engka makkunrai malaporo ki pengadilan, nalaporoi lakkenna melo cerai, aga napau? Pak pengadilan, meloka cerai, magai, de nengka nalekka nyameng lakkekku. Makkeda yero petugasna pengadilan, aga yaseng nyameng Ibu, manengka de nengka nalekki nyameng, na appa ni tu anata e. Iyetu nyamengnge de iritai, tapi irasakanmi. De nengka nalekka nyameng naseng, na appa ni anakna. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Seperti yang kita lakukan pada siang hari ini, yaitu pernikahan saudara kita, anak kita, cucu kita, Setia Nurfadillah, yang mendapatkan belahan jiwa, pujaan hati yang bernama Rizka. Beliau duduk di depan kita, laksana raja dan ratu. Setia, giliki gare tangngai beneta. Balik ki, lihat istrita. Cantik. Kita suka ji. Takkajenne maneng botting ye wita. Naulle pada mappikkiri makkeda, iya tosi Setia mannawa-nawai naseng, matu ko wenni lo uwagai ro beneku. Iya tosi. Pangkat yang paling tertinggi dimilikinya adalah menganggap dirinya Tuhan, tetapi Allah melaknatnya. Kenapa? Lupa kepada Allah. Iya, jadi seakan-akan Allah ingin menjelaskan ke kita bahwa perbedaan orang yang beriman dengan orang yang tidak beriman adalah, yekko to mateppe, di samping dia cari dunia, dia juga persiapkan dirinya, dia juga cari kesiapan dirinya untuk menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Iya, mau kemana kita, Pak Ibu? Pasti naruntuk yasengnge amateng. Iya, kematian akan datang kepada kita kapan dan dimanapun. De nakkeda macua pi tau e, mega kallolo mate. De nakkeda malasa pi tau e, mega to madising mate, Pak. Maka siapkan dirimu, Setia. Siapkan diri untuk istrimu untuk menuju surganya Allah. Genggam tangannya untuk menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, karena kematian pasti akan datang, Pak. Dan kematian inilah yang memisahkan kita dengan orang yang sangat kita cintai. Tadi saya dengar dari sekapur sirih, Imam Desa mengatakan bahwa orang tua dari mempelai wanita sudah mendahului kita. Itulah kematian, Pak. Tidak ada orang yang tahu kematian akan datang kapan. Oleh karena itu, passadia memanni aleta untuk menuju Allah, karena kematian akan datang yang akan memisahkan kita dengan orang tua kita, kematian yang memisahkan kita dengan istri kita, kematian yang memisahkan dengan orang yang sangat kita cintai. Maka siapkan diri kita menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, amma namakkalolo-kalolo, tapahangi makkeda engka tu nasappa yaro Rizka. Aga nasappa? Bulu Arafah. Iye, oleh karena itu Rizka, aja tasampeangi, aja tatangkisi limanna lakketta, tetapi tapattujungengi makkeda yega tasappa Daeng. Iye, magai nasaba ibadah Rizka, ibadah Setia. Makkeda iyae seddi riwaya, yekko makkunrai mellau ko lakkenna, yalengngi appala ko Puang Allah Ta'ala padai narekko umroi siseng. Appalanna, Bu, yekko idi mellau ko lakketta, nalekki appala Puang Allah Ta'ala pada narekko puraki umroh siseng. Ye tosi yekko idi lakkewe mellau, nalekki appala Puang Allah Ta'ala pada narekko makkarobaki seddi onta. Jadi ko lesuki matu, masiri-siriki, tapadanni beneta, mana lokiga umroh. Nah, yarega idi tapada to lakketta bapana, lo makkarobaki seddi onta. Nah, idi Setia Rizka matu ko wenniwi, idi mani. Lokiga makkaroba nappa apa, lokiga makkaroba yarega eloki umrah, idi mani. Yarega makkarobaki jolo nampa umroh, idi mani. Tala manengi. Luar biasa pahalanya. Satu ronde Setia, satu unta pahalanya. Kalau dua ronde, dua to unta pahalanya. Ko tellu ronde, tellu to unta appalanna. Aja mo tapagannai pitu ronde Setia, mammata idi nakaroba beneta. Ini jamaah dirahmati Allah. Kemudian, yang terakhir, baja sangadie Setia Rizka, takuna lekki dalle Puang Allah Ta'ala, jangan pernah lupa dengan kedua orang tua. Kenapa? Orang tualah yang sangat berjasa dan berkorban demi kesuksesan kita, demi kesuksesan anaknya. Iya. Malasa itu kasih ambota, dia tidak pernah pedulikan. Ambo malasaki, deso malasa nak, deso malasa. Dia sembunyikan, dia rela berbohong demi kebahagiaan anaknya. Itulah orang tua kita. Ibu lebih-lebih, ibu kita sudah menderita, Pak. Ibu kita sudah menderita saat dia hamil. Ibu kita sudah menderita saat dia melahirkan kita. 9 bulan 10 hari kasi ipasala-sala jokana. 9 bulan 10 hari kita membuat ibu kita menderita. Ditambah lagi pada saat dia melahirkan kita, dua mi natajeng indokta, yekko tania setengah mati, mati. Jadi, itu perempuan yang melahirkan, dua yang ditunggu. Kalau bukan mati, setengah mati. Itulah perjuangan dan pengorbanan seorang ibu. Bahkan dia rela menukarkan nyawanya dengan nyawa anaknya, asalkan anaknya bisa bahagia. Apa yang dia minta kepada Allah? Iko malasai anakna. Wih, Puang, aja kasi mualai anakku, Puang. Alengngi adisingeng anakku, Puang. Iya namuala, dia rela menukarkan nyawanya, Pak, Ibu, demi keselamatan, demi kebahagiaan anaknya. Itulah pengorbanan orang tua. Oleh karena itu, Pak, Ibu, hari ini masih ada ibu bapak kita, maka peluklah dia, cium tangannya. Kenapa? Karena suatu saat nanti kita ingin mencium tangannya, dia sudah pergi meninggalkan kita. Dia sudah memisahkan kita dengan kematian. Dia sudah mendahului kita. Oleh karena itu, jangan pernah durhaka kepadanya, karena orang yang durhaka kepada kedua orang tuanya tidak akan pernah mendapatkan kebahagiaan dunia, lebih-lebih keselamatan di akhirat. Cium tangannya selagi dia masih ada, peluk tubuhnya selagi dia masih ada, karena engkau akan mencium tangannya suatu saat dia sudah tidak ada di depanmu dan dia sudah berada di bawah tanah. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, iya, Setia. Itu orang tua kita tidak memandang nilainya berapa. Yekko engka duita Setia, dia tidak memandang nilainya berapa, setidaknya dalam satu minggu engkau menelponnya, dia sudah mendapatkan kebahagiaan. Bahagia ladeni tomatoatta, Pak, Ibu, yekko dalam satu minggu kita bisa menelponnya. Tania toje dui nasappa tomatoatta, tania. Aga pale paringngerang, yang penting nangngerang mokka anakku, insya Allah bahagia, Nak. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Pamega tau, purai pabotting engkana bolana la ilaha illallah 30 40, de nengka natalipongi tomatoanna. Iya mani natalipongi tomatoanna, anggotana mani talipongi, makkeda malasa tu ambo'mu. Ini adalah anak yang durhaka. Setidaknya dalam satu minggu engkau mampu menelponnya, orang tuamu sudah merasa bahagia, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Inilah yang sempat saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya, dan marilah kita bersama-sama berdoa agar pertemuan kita mendapat berkah dan mendapat keluarga sakinah mawaddah warahmah bagi pengantin baru. Amin ya rabbal alamin. Amin. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuwafi ni'ma yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Allahumma ghfir lana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana sigara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Demikian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.